မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 9 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 ပီ 2026 ယၢမ်းၵၢင်ဝၼ်း တေႁူပ်ႉထူပ်းတင်းၶၢဝ်ႇ ပႃႈၼၢင်းၶႃႈ ယူႇႁိူၼ်း ဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၢဝ်ႇဢၼ်လီသူၼ်ၸႂ် ႁူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မီးၶၢဝ်ႇ SPM ၶိုၼ်ႈမႃးလွင်ႈဝႃႈ တီႈဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ တီႈၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇမေႃႇႁၢၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼႃႇ သိုၵ်းၶၢင် KIA လႄႈ MND ၶဝ် မီးလွင်ႈၶဵင်ႈၶႅင်တေႃႇၵၼ်ထႅင်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ လွင်ႈတၢင်းမၼ်းတႄႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈဝႃး ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 8 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 ပီ 2026 ယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ တေမီးၵူၼ်းသိုၵ်း MNDA ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် လုၵ်ႉတၢင်းဝဵင်းလဝ်ႉၵၢႆႇ မႃးဢႅဝ်ႇယဵမ်ႈတၢင်းၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇမေႃႇႁၢၼ်ႇၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ မၼ်းတေမီးၵဵတ်ႉ KIA ပႂ်ႉဝႆႉတီႈၵဵတ်ႉမေႃႇႁၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽွင်းယၢမ်းလႆႈႁၼ်လူတ်ႉၵႃးၽၢႆႇ MND ၶဝ်မႃး ထၢင်ႇတႄႉၵေႃႈ ၽၢႆႇ KIA ၶဝ်တေလႆႈႁႄႉၵိုတ်းႁႄႉၵေႃႈ ၵဵပ်းၵႃႈၶွၼ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၵဵပ်းၵႃႈၵဵတ်ႉၵႃႈလၢၼ်ႇၶဝ်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ သွင်ၽၢႆႇသွင်ပႃႈ လႆႈထဵင်မေႃးၵၼ် ထိုင်တီႈပႃးတိၼ်ပႃးမိုဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၢႆႇ MND ၵေႃႈၶဵဝ်ႈႁွင်ႉမႃး ဢဵၼ်ႁႅင်းတင်းၼမ်တင်းလၢႆသေ မႃး တေလႆႈဝႃႈ မႃးၸတ်းၵၢၼ်တေႃႇ KIA ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၽၢႆႇ KIA မီးလႆႈႁပ်ႉတၢင်းမၢတ်ႇၸဵပ်းၵႂႃႇ ႁူဝ်တႅၵ်ႇၵႂႃႇၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်းႁိုင်ႁိုဝ်ၼႆဢေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈငိၼ်းဝႃႈ မီးလွင်ႈၶဵင်ႈၶႅင်တေႃႇၵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တႄႇမႃးၶိုၼ်းၼေႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇ ဢၼ်မီးတီႈမေႃႇႁၢၼ်ႇ တပ်ႉၸုမ်း KIA ၼႆႉ မီးမႃးႁူဝ်သိပ်းပီမႃးၼေႃႈ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၸုမ်းၶဝ်လႆႈတင်ႈၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇဝႆႉတီႈၼႆႈ။ MND ၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆႉ လႆႈဝႃႈမႃးယႃႉလူႉလႅဝ်ၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇၼႆႉသေ မႃးပေႃႉႁႅမ်ပႃးၵူၼ်း KIA ၵႂႃႇၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်သိုပ်ႇမၼ်းတေမီးမႃးၸိူင်ႉႁိုဝ်တႄႉ ဢမ်ႇႁူႉ ၶၢဝ်ႇတႄႉၵေႃႈ တႅမ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၽၢႆႇ MND ၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းမႄးမႄးပၼ်ၼေႃႈ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ မူၼ်ႉမႄးပၼ်ၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ၶဝ်လႆႈယႃႉၵွႆၼၼ်ႉသေ ၸွင်ႇသွင်ပႃႈသွင်ၽၢႆႇ တေၶိုၼ်းတူၵ်းလူင်းၵၼ် ဢဝ်လွင်ႈငမ်းယဵၼ် ႁိုဝ် ဢုပ်ႇၵုမ်ၵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်တႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇလႆႈႁူႉလီလီငၢမ်းငၢမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ လႄႈႁၼ် ၸိုဝ်ႈသဵင်လိုဝ်းလင်ယူႇၼႂ်းဢွၼ်ႇလၢႆး ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ တေမီးမွၵ်ႈၼင်ႇၼႆ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၶႃႈ။ တီႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း ၺွပ်းလႆႈ ၽူႈလၵ်ႉလူတ်ႉၶိူင်ႈသွင်ၵေႃႉ ပႃးတင်းလူတ်ႉၶိူင်ႈ ဢၼ်ၶဝ်ၶတ်းၸႂ်လၵ်ႉၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ လွင်ႈတၢင်းတႄႉၵေႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 6 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 ပီ 2026 ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ တေမီးၽူႈလၵ်ႉသွင်ၵေႃႉ ၶတ်းၸႂ်လၵ်ႉဢဝ် လူတ်ႉၶိူင်ႈၼႆႉၶႃႈ တီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈမႄႈယၢင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ ဝၢၼ်ႈမႄႈယၢင်းၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ဝၢၼ်ႈဢၼ် မီးၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈတင်ႈဝႆႉ။ ပေႃးႁဝ်းတေၽႅဝ်ဝဵင်းတႃႈ ၶဝ်ႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉၶီႇလူတ်ႉၵႃးမႃးၼႆ တေမီးၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇယႂ်ႇ ပႂ်ႉၸႅတ်ႈထတ်းတီႈၼၼ်ႈ ပဵၼ်ဝၢၼ်ႈၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ လႆႈႁၼ်ၵူၼ်းသွင်ၵေႃႉ ၶီႇလူတ်ႉၶိူင်ႈ ယႃႇမႃႇႁႃႇ 1500 CC မႃး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸင်ႇလႆႈၸႅတ်ႈထတ်းၶဝ် လႄႈ လႆႈႁူႉႁၼ်ဝႃႈ သွင်ၵေႃႉၼႆႉ လၵ်ႉဢဝ်လူတ်ႉၶိူင်ႈပိူၼ်ႈမႃးၼႆၶႃႈ။ လႅပ်ႈတေပဵၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမၢၼ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၸိုဝ်ႈတႄႉၵေႃႈ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ မျူဝ်းမိၼ်းတူႇၶေႃႇ ၶႃႈၶူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၽူႈတႃးလႄႈ တီႈႁႃႈထုၼ်းၼႆၶႃႈ။ ၸုမ်းၶဝ်သွင်ၵေႃႉဝႃႈ ယွမ်းႁပ်ႉဝႃႈ လူတ်ႉၶိူင်ႈဢၼ်ၶဝ်ၶီႇမႃးၼႆႉ ပဵၼ်လူတ်ႉၶိူင်ႈဢၼ်ၵၢၼ်လၵ်ႉၶူဝ်းၶွင်ပိူၼ်ႈမႃး။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၽၢႆႇၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈတီႉၺွပ်းဝႆႉ တင်းမူတ်းမူတ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ပႃးၸဵမ်လူတ်ႉၶိူင်ႈၶဝ်လႄႈ ၵူၼ်းသွင်ၵေႃႉၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႉၺွပ်းဢဝ်ပၼ်ပႃးတၢင်းၽိတ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ႁၢၼ်ႉၸိူဝ်းဢၼ်ႁပ်ႉသိုဝ်ႉဝႆႉလူတ်ႉၶိူင်ႈ တီႈၵူၼ်းလၵ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ မီးယူႇႁႃႈႁူၵ်းလၢၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တင်းမူတ်းမူတ်း 14 လမ်းၼႆၶႃႈ ၼႂ်းပွၵ်ႉဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ပႃးၸဵမ်ပီႈၼွင်ႉမိူင်းသၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ႁပ်ႉသိုဝ်ႉဝႆႉတီႈပိူၼ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၺႃးပၼ်တၢင်းၽိတ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ် တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ လီတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ လူဝ်ႇပၼ်ပႃးတၢင်းၽိတ်း ၵူၼ်းႁပ်ႉသိုဝ်ႉမၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ႁူႉယူႇဝႃႈ ဢဝ်ၶူဝ်းၶွင်ပိူၼ်ႈမႃးႁပ်ႉသိုဝ်ႉ တင်းၵႃႈၶၼ်ပေႃးပေႃးထုၵ်ႇထုၵ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ ၽိတ်းတႄႉၽိတ်းဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်တင်းဝႃႈ ပၼ်ႁႅင်းၽူႈလၵ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇထွမ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈၶၢဝ်ႇတၢင်ႇႁူဝ်ၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၸုမ်းႁဵတ်းဝႂ်ၵပ်းတူဝ်ႁႅင်းၵၢၼ်ၽိတ်းပၵ်းပိူင် ၺႃးတီႉၺွပ်းႁူၵ်းၵေႃႉ။ ၸုမ်းၼၢႆးၼႃႈပွႆးၸၢႆး ဢၼ်ႁဵတ်းပၼ်ဝႂ်ၵပ်းတူဝ်ႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း ဢၼ်မီးတီႈၸႄႈတွၼ်ႈၶျူၼ်းပူႇရီႇ မိူင်းထႆးၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဢမ်ႇထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၸွမ်းပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈလႄႈ ၺႃးၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ် ၵူတ်ႇထတ်းတီႉၺွပ်းၵႂႃႇႁူၵ်းၵေႃႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၾၢႆႇၸတ်းႁႃၵၢၼ်ၸႄႈတွၼ်ႈၶျူၼ်းပူႇရီႇ လၢတ်ႈၼႄတီႈၽူႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဝႃႈ တီႈဝဵင်း ဝၢၼ်ႈပိုင်ႈၼၼ်ႉ မီးၸၢဝ်းမၢၼ်ႈလၢႆၵေႃႉ ၽုၺ်ႇလုမ်းသေ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၼၢႆးၼႃႈ ႁႃၵၢၼ်ၶိုင်ပွင်ပၼ်ဝႂ်ႁႅင်းၵၢၼ် ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆလႄႈ လႆႈၵႂႃႇၵူတ်ႇထတ်းတူၺ်း မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 7 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 ပီ 2026 မိူဝ်ႈဝၼ်းၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ဢွင်ႈတီႈၼႆႉ ပဵၼ်ႁိူၼ်းတိူၵ်ႈသွင်ၸၼ်ႉလင်ၼိုင်ႈ ၼႂ်းပွၵ်ႉၶွင်ၵိဝ်ႇ ၽုၺ်ႇလုမ်းဝႆႉ မီးပၢႆႉလိၵ်ႈမၢၼ်ႈလိၵ်ႈထႆး ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇႁဵတ်းပၼ်ဝႂ်ႁႅင်းၵၢၼ်။ တၢင်းၼႂ်းၵေႃႈ မီးၸၢဝ်းမၢၼ်ႈသီႇၵေႃႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼင်ႈတီႈၼႃႈၶွမ်ႇပိဝ်ႇတိူဝ်ႇသေ ႁဵတ်းၵၢၼ်လုမ်း၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈထၢႆႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇလၢႆႉ လွင်ႈႁဵတ်းဝႂ်သေ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၼိူဝ်သိုဝ်ႇတူင်ႇၵူၼ်း၊ မီးပႃးတင်း ၵူၼ်းမႃးပႂ်ႉႁဵတ်းဝတ်းဝႂ်မၢႆၾၢင်။ တီႈထၢပ်ႈၼိူဝ်သမ်ႉ မီးတင်းၵူၼ်းပႅတ်ႇၵေႃႉ မႃးလိုဝ်ႈသဝ်းဝႆႉ ၸိူဝ်းၶဝ်လၢတ်ႈမႃးဝႃႈ မႃးၼွၼ်းပႂ်ႉၵၢၼ်ဢၼ်ၼၢႆးၼႃႈတိုၵ်ႉႁႃပၼ်ၵၢၼ်။ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်လုမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ မီးဝႂ်ၵပ်းတူဝ်ႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်းၵူၺ်း ဢမ်ႇမီးသုၼ်ႇလႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၼၢႆးၼႃႈႁႃၵၢၼ်လႄႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၸရေးၼႂ်းလုမ်းၼႂ်းၸႂ်။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၸိူဝ်းၶဝ်သီႇၵေႃႉ ၺႃးတီႉၺွပ်းပႃးတင်းၵႃးလမ်းၼိုင်ႈ ၶိူင်ႈၶွမ်ႇပိဝ်ႇတိူဝ်ႇလႄႈ ၶိူင်ႈၸႂ်ႉတိုဝ်းၼႂ်းၵၢၼ်လုမ်းလၢႆလၢႆသႅၼ်း။ ၼၼ်ႉသေ ၵႂႃႇတီႉၺွပ်းလႆႈပႃးတင်းၵူၼ်းၼႂ်းၸုမ်းၶဝ်ထႅင်ႈသွင်ၵေႃႉ ႁေႃႈၵႃးသေ ၵႂႃႇသူင်ႇပၼ်ႁႅင်းၵၢၼ် 14 ၵေႃႉ ၵႂႃႇႁဵတ်းဝႂ်ႁႅင်းၵၢၼ်တီႈလုမ်းၸႄႈတွၼ်ႈ ၵဵပ်းၵႃႈၵႃး ႁဵတ်းၵေႃႉလႂ် 500 ဝၢတ်ႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ထႆးတႄႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈဢဝ်တႄႉဢဝ်ဝႃႈၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဝႃႈႁဵတ်းသင်ၼႆၵေႃႈ ၽိတ်းမူတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွမ်းၼင်ႇႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း မီးသုၼ်ႇလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ် ၶဝ်ၵေႃႈတေပၼ်ႁဵတ်းမွၵ်ႈၼၼ်ႉၵူၺ်းၼႆၶႃႈ။ ပေႃးႁဵတ်းလူၼ်ႉလိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈတေၼႄဝႃႈ ၸုမ်းႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးႁိမ်ဢဝ်ၵၢၼ်ငၢၼ်းၵူၼ်းထႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်တူင်ႇဝူင်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်လႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉဝႆႉၼႆၵေႃႈ ဝူင်ႈဝၢင်းၼႂ်းၾၢင်ႉႁႂ်ႈယူႇသဝ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၼႂ်းပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေမီးၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ လွင်ႈတၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉ။ တီႈငဝ်ႈၸိုင်ႈဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၼႆႉၶႃႈ ၽၢႆႇပလိၵ်ႈႁၢၼ် မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇၶဝ် ၶဝ်ႈမိူဝ်းတီႉၺွပ်းဢဝ်ၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ်ၵႃႉၵႃး ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 8 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 ပီ 2026 ၼႆႉၼႆၶႃႈ ပလိၵ်ႈႁၢၼ် ႁူင်းပလိၵ်ႈဝဵင်းတူၼ်ႈတီး ႁူမ်ႈပွင်းၵၼ်တင်းတပ်ႉၸုမ်းလၢႆၽၢႆႇ လႆႈၶဝ်ႈမိူဝ်းတီႉၺွပ်းဢဝ်ၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ တီႈၼိူဝ်ၽြႃးသူႇလႃႇမုၼိ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ မၼ်းၸၢႆးၼႆႉ လႆႈတၢင်ႇၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆးဝႆႉဝႃႈ မၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆၵႃးၼႆၶႃႈၼႃႇ။ လူတ်ႉၵႃးဢၼ်မၼ်းၵႃႉၶၢႆၼၼ်ႉ သမ်ႉပဵၼ်လူတ်ႉၵႃး ဝိတ်ႉတဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇမီးဝတ်းဝႂ်လၢႆႇၸိၼ်ႇ ဝႂ်သၢင်ႇၶွၼ်ႇဢီႈသင်ၼႆသေ ၽၢႆႇပလိၵ်ႈႁၢၼ်ၶဝ် လႆႈတီႉၺွပ်းမၼ်းၵႂႃႇ။ မၼ်းၸၢႆးၼႆႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၶုၼ်လႃႉၽိဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ယူႇၼႂ်းပွၵ်ႉၵျွင်းၵျီးသူး ဝဵင်းတူၼ်ႈတီး။ ၸိူဝ်ႉသႅၼ်းၵႃးဢၼ်မၼ်းႁေႃႈႁေဢၢၼ်းၶၢႆၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူဝ်ႉသႅၼ်း ၼီႇသၼ်ႇ ဢႄးမႃႇရႃႇ ၼႆၶႃႈ။ ပဵၼ်လူတ်ႉၵႃးသီၶၢဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပလိၵ်ႈႁၢၼ်ၶဝ် လႆႈၸတ်းထတ်းတူၺ်းဝႃႈ ၸွင်ႇမီးဝတ်းဝႂ်ဢီႈသင် လူတ်ႉၵႃးဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးဝတ်းဝႂ်လၢႆႇၸိၼ်ႇယၢင်ႇ တႃႇတေၼႄလႆႈ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ်လႄႈ လႆႈတီႉၺွပ်းၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈတၢင်းၽိတ်း ၵႃႉၶၢႆၶူဝ်းၶွင်ဢၼ်ဢမ်ႇလႆႈသၢင်ႇၶွၼ်ႇ မီးဝႆႉၼႂ်းမိုဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၵေႃႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶဝ် ၸိူဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ပွႆးၸႃး သင်သင်ဝူင်ႈဝၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈမိူင်းမၢၼ်ႈမိူင်းထႆးၼႆၶႃႈၼႃႇ ၺွပ်းမူတ်းမူတ်း ၺွပ်းသဵင်ႈသဵင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၵေႃႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၶၼ်ၶမ်းၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼႃႇ တေမီး 9,580,000 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ 1 ၵျၢပ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ၶၼ်ၶမ်းၶႃႈၼေႃႈ ၶၼ်ၶမ်းၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇ။ ၶၼ်ငိုၼ်းၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉ 1 ဢမေႇရိၵၼ်ႇ 1 တေႃႇလႃႇ တေလႆႈယူႇ 4,209 ၶၼ်။ ငိုၼ်းထႆး 1 ဝၢတ်ႇ တေလႆႈမွၵ်ႈ 127 ပျႃး။ ငိုၼ်းၶႄႇ 1 ယႂၼ်ႇ တေလႆႈမွၵ်ႈ 603 ၶၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၶၼ်ငိုၼ်းလႄႈၶၼ်ၶမ်း ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်ႇဢၼ်လီသူၼ်ၸႂ်ၵေႃႈ ၶႃႈလႆႈလူၵႂႃႇပၼ်မူတ်းယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ၸင်ႇၶႂ်ႈပႂ်ႉထွမ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈႁူဝ်ၶမ်ႈမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မီးထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၼႆၶႃႈ လီသူၼ်ၸႂ်မိူၼ်ၵၼ် တႃႇပီႈၼွင်ႉတႆး ဢၼ်ယူႇသဝ်းၼႂ်းမိူင်းယၢင်းလႅင်ၶဝ်ၼႆၶႃႈ။ ဢမ်ႇႁိုင်ဢမ်ႇၼၢၼ်းၼႆႉၼႆၶႃႈ ၶၢဝ်းတၢင်းႁိူဝ်းမိၼ် တေပိုတ်ႇၽုၺ်ႇၶိုၼ်း ၼႂ်းၵႄႈတႃႈၵုင်ႈလႄႈ ဝဵင်းလွႆၶေႃ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မိူင်းယၢင်းလႅင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်သၢႆၵၢၼ်မိၼ် ဢၼ်တေမိၼ်ၶိုၼ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ် MNA ၶႃႈၼႃႇ Myanmar National Airways ဢၼ်ႁဝ်းႁွင်ႉ ဢၼ်ႁဝ်းႁူႉၸၵ်းၵၼ်ဝႃႈ မျၢၼ်ႇမႃႇလေႇၵျွင်း ၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေတႄႇမိၼ်ၵႂႃႇ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်းဢမ်ႇႁိုင်ၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ် တိုၵ်ႉယူႇၼႂ်းၽႅၼ်ၵၢၼ် တေတႄႇၸႃႉ ၸၼ်ၶိုၼ်း လႅၼ်ႈၶိုၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဝဵင်းလွႆၶေႃၼႆႉ တေလႆႈဝႃႈ လႆႈလိုဝ်ႈဝႆႉ ၶၢဝ်းတၢင်းလၢႆပီယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်မႃး ဢမ်ႇၵတ်းဢမ်ႇယဵၼ်သေပွၵ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေႃႇထိုင်ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ်ၵေႃႈ ယင်းတိုၵ်ႉမီး ၽၢႆႇၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မိူဝ်းပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ မၢင်ပိုၼ်ႉတီႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းယၢင်းလႅင်ယူႇ လၢႆတီႈလၢႆတၢင်းၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇတႄႉၵေႃႈ လႅပ်ႈတေမီးမွၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈ ၸင်ႇဝႆႉမႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈ ႁူဝ်ၶမ်ႈမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၵတ်းယဵၼ်ၶႅမ်ႉသႃႇ မၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ် လွတ်ႈၽေးၵၼ် ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်းတီႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၶဝ်ႈမိူဝ်းပၼ်ႁႅင်းလႆႈၼႂ်းၶွင်ႇ ယူႇထုပ်ႉ လႆႈၶႃႈၼႃႇ။